Amen. Okay, mi tok thank you. Olgeta stori yupela harim pinis. Nem bilong mi ol i kolim Magdalline. Mi laik tok thank you tasol long Papa God. Gutpela long em bilong yumi. Wanem em givim yumi, yumi givim bek long em. Liklik we yumi ken givim, yumi ken helpim long wok, long wok bilong em. In anything. Olgeta stori yupela harim pinis long hau sios em i stat long dispela. Mi no gat planti toktok long tokim. Bat mi tok thank you tasol. So mi stap yet na mi kam long witnesim opening long dispela, sorry, mi no kam long dedication, mi kam late. Kam long organization long dispela church we mipela i stat, taim mi bin wok. Thank you, em tasol.